Кар шӧрын уна отир, виа блиннэзлӧн чӧскыт дук и гажа сьыланкыввез. Быдӧс этӧ ас пытшкас ӧтлаӧтіс тулыслӧн медодзза вежалун — Масленица. Пӧрӧтісӧ сійӧ Кудымкарын зэв паськыта. Гажӧтчиссез радуйтчисӧ шондіа тулыслӧ и кольлалісӧ кӧдзыт тӧв. Уна отир Масленицасӧ йитӧны вӧввез вылын ысласьӧмӧн, сьыланкыввезӧн, гармошка вылын орсӧмӧн и сильканнэз шыэзӧн. Вӧввез вылын ысласьӧм лоӧ масленичнӧй гажӧтчӧмлӧн медшӧр визьӧн. Сідзжӧ орсісӧ быдкодь орсаннэзӧн. Нія организаторрезӧн вӧлісӧ лӧсьӧтӧмӧсь учӧт и ыджыт йӧз понда. Уджалісӧ татӧн кулинарнӧй и творческӧй мастерскӧйез. Гуляние прямо отличное. Так рада, что народ выходит. Все в таком хорошем настроении. Я вижу, как они улыбаются, ходят, разговаривают, встречаются друг с другом. Где ещё можно встретиться, как не на нашей площади? Ещё по улице редко ведь так, а на праздник сегодня все вышли. Да так они прям вот, мне очень радостно. Желаю, чтобы у всех, как вот говорят, пироги и блины, как в песне поётся, чтобы всё было у людей на столах, веселились, радостно жили, угощали друг друга, встречались, радовались жизни. Бур настроеннётӧг праздник некинӧс эз коль. Быдӧнныс ӧтамӧдныс поздравляйтісӧ медбӧрья блиннӧй лунӧн. Поздравляю всех с Масленицей, с праздником, здоровья всем, веселья! Сегодня Масленица, надо радоваться, есть блины, веселиться! Поздравляю вас всех с праздником! Уна гаж босьтісӧ отир эта лунсянь. Масленичнӧй заигрышшез, быдкодь парӧга блиннэз и сьылісь коллективвезлӧн бытшӧм выступленнёэз вӧлісӧ тырмӧмви. Масленичнӧй неделя колис шоныт касьтылӧммез быд морт сьӧлӧмын. Ирина Батуева, «Вести», Кудымкар.